Azul merra imennayen iɛezzan. Azul merra inelmaden d tnelmadin n uswir wis sin. Ad neḍfur tiram-nneɣ iqqen s uselmed n tutlayt tamaziɣt s uggug. Dɣi ḍfurat didi tiremt-ad iqqen s tiɣri. Tiremt n tiɣri. Aswir wis sin. Tagzumt tis tamt. Tasugert asefru. Iger tiwizi. Azwel n uḍris nna nɣer g tiremt-ad iga amyawas. Amyawas. Amyawas iga yat tɣawsa iqqen s tiwizi. Acku g tmurt-nneɣ nettuyassen s umyawas gratneɣ. Midden ttuyassen s umyawas d tekrawt n twizi gratsen. Ku yaddagen kan umukris, neɣ d kan tɣawsa itettren amyawas ger midden. Ẓrat tawlaft ad, llan deg-s aṭas n tɣawsiwin. Nẓer deg tawlaft ad kigan midden. Ayyuz. Yallah ad nẓer tawlaft nrar xef useqsi. Ma igan aseqsi iqqen s twallaft-ad? Aseqsi iga-t: ma ay tannayem g twallaft-ad? Ma ay tannayem g twallaft-ad? Ma tɣawsiwin tannayem g twallaft-ad? Ayyuz. Yallah, sugrat didi, awsat-iyi ḥma ad afeɣ tiɣawsiwin illan g twallaft-ad. Ayyuz. Tiɣawsa tamezwarut nettannay iga-t. Ayyuz. Tella yat tgemmi. Tigemmi. Tigemmi ad. Ayyuz. Ḍurn-as kigan n midden. Wa iga isignu. Wa isignu, isignu netta ay d aɣ-d-yekkin adfel, netta ay d aɣ-d-yekkin anẓar, netta ay d aɣ-d-yekkin s way anẓar, s way adfel, s wabruri. Ayyuz. Tenna-yad tɣawsa yaḍen. Ma ay tt-igan? Ayyuz, amzaz n waman. Illa yan amzaz n waman, mkin ad tannayem iḍur i tidderwin akk illan g twallaft-ad, neɣ d tigemmi-ad illan g twallaft-ad. Ɣer-neɣ aṭas n waman, aman ad mi s-tekkan kan seg isignu, iwta kigan n unẓar, iwta kigan n unẓar, iffeɣ-d amzaz n waman. Amzaz n waman-ad, ma ay t-iskren? Isker-t, iwta kigan n unẓar. Ayyuz. D mi ad nettẓar g twallaft-ad? Nettẓar midden. Ayyuz. Llan midden, yan deg-sen ad ittali tisekkilya, wayaḍ yusi. Ayyuz. Wayeḍ yaḍen yusi icirran, tayeḍ yaḍen tbubba yan cirri ameẓyan. Ayyuz. Wi midden ad ttemyawasen. Nẓer tisekkilya, wa ittali tisekkilya. Ayyuz. Nettannay g twallaft yan wanaw n umyawas ger midden, ḥma ad zrin i umukris n umzaz n waman. Amzaz n waman. Ma ḥma ad t-zrin? Ḥma ad zrin d ad ttemyawasen ingrasen, skren amyawas ingrasen. Ayyuz. Ttreɣ ad tilim tremsem qaḥ mayd illan g twallaft-ad. Ayyuz. Dɣi akka ad nesker tizemmar, ḥma ad nesker yat tɣuri i uḍris-ad illan datatneɣ. Ayyuz. Azwel n uḍris-nneɣ: Amyawas. Ayyuz. Amyawas. Ittutti kigan n unẓar xef Lḥajeb, ar ttawin waman aman, allig iwin didsen iselliwen d imudar. Kkren midden ar ttemyawasen, ha mayd ittawin icirran imeẓyanen, ḥma ad ur ten-ittawi umzaz, ha mayd da itteggan i waman manig zerrin. Mec iẓẓay uẓru, da ɣif-s ttmutturen iɛerrimen, kksen-t seg ubrid. Qaḥ-nsen da ttemyawasen, iɣir s iɣir, afus g ufus. Llig ibedda unẓar, annayen imezdaɣen mayd ijran: rẓan isekla, ittuɣza ubrid s iqecmiren. Ẓran mr is ur myawasen, ar yiwi umzaz kigan midden d imudar. Ad nales tiɣri i uḍris, ḍfurat didi tikkelt yaḍnin. Amyawas. Ittutti kigan n unẓar xef Lḥajeb, ar ttawin waman aman, allig iwin didsen iselliwen d imudar. Kkren midden ar ttemyawasen, ha mayd ittawin icirran imeẓyanen, ḥma ad ur ten-ittawi umzaz, ha mayd itteggan i waman manig zerrin. Mec iẓẓay uẓru, da ɣif-s ttmutturen iɛerrimen, kksen-t seg ubrid. Qaḥ-nsen ttemyawasen, iɣir s iɣir, afus g ufus. Llig ibedda unẓar, annayen imezdaɣen mayd ijran: rẓan isekla, ittuɣza ubrid s iqecmiren. Ẓran mr is ur myawasen, ar yiwi umzaz kigan midden d imudar. Tanemmirt-nnun imannayen-nneɣ iɛezzan. Inelmaden d tnelmadin iɛezzan, ɣrat, sfeldat i uḍris kigan tikkal, ḥma ad tremsem tiɣri-nnes. Ar tikkelt yaḍnin, ad nemyannay tiremt yaḍnin. Aziɣdan, imeḥḍaren-inu iɛezzan, tanemmirt-nnun xef usfeld, ar tiremt yaḍnin.